तुहका का लागत है कि हम हियाँ झाड़ा पेशाब करे आई ही? झाड़ा पेशाब नहीं करत। आज हमका केहू का सबक सिखावे के बा। नैहरे में जब ताई रहिन है, तब इहे हमरे पीछे परा रहे। और अब हम अपने जब ससुरे आइ गइन है, ये जब देखा तब फोने पे फोन पेले रहिहें, "कब नैहरे आवती है, कब नैहरे आवती है।" और तीन दिन तो हमरे लगे फोन करे तो हमरे फोन उठा लेहे हैं, तो बचत बचत हम बच गइन, नहीं तो हम खूब कूँची जाइत, हमार कूँच देते, वे देख गए हैं। और आज हमका फोन करे हैं, कहे, "तू चला ओही झलकुटाही के चला, आज हम तुसे मिले आवत ही।" जो जवन बहुत नैहर के यार बना बाटे, आज आवें तो आज उनका हम खुदे नूनी पेलहर सब कूँच देबे। आज वो काहो लायक के रहि नहीं जइहें, जौन मार मारब उनका कि घरे जइहें तो बताए ना पइहें कि कहाँ हम गए रहिन, कहाँ मारा गए। हमका तू जानता है झाड़े आई है, हम झाड़े वाड़े नहीं आई, ये हमका ना जाना, हम झाड़े अइसे खुल्ला में ना फिरबे। अब हमरे लैट्रिन बनी बा, हम लैट्रिन में झाड़े फिर। आज अइहें तो आज उनका सबक सिखा देबे। अब तुहूँ सब जने देख के सबक सीख जाबा कि हाँ, अइसे अइसे करे चाही कि ना करे। जौन बहुत तू लैला मजनू बना घूमत है ना, आज तोहार दूसरे के मतलबी तू आज रह नहीं सकते। आज आवा, आज आवा, तो आज हम बद्धी कइके भेजब हियाँ से। तू हमका खूब गोली देत है, खूब गोली देत है। तू सोचत है ना कि हमार एकदम जिंदगी बर्बाद होइ जाए, हमार बसा बसावा घर उजर जाए, तो आज तोहार हम नूनी पेलहर ना कूँच के पठई, तो हमहूँ केहू के बिटिया नहीं, यहो जाने रहे। आज तू बच नहीं सकते। हम जब तुहका कहि दीन कि हमार बियाह होइगा, हम अपने घरे जात ही अपन जिंदगी गुजारब, तुहू अपन जिंदगी गुजार। लौंडिया देखा, अच्छी खासी लौंडिया देखा, जइसन मिले ओकरे साथे बियाह गौन होइ जाए, तू अपने लौंडिया के साथे तू गुजार लिया। चला ठीक है, नैहरे रहिन है, होअत रहन जौन होअत रहन। अब देखा, अब जब बियाह होइगा तो अब हम तोहरे मारे रहे न पाब हो, अपन घर दुआर उजार दे तोहरे मारे। अरे तुहका हम केहू का मतलबी न छोड़ब, तू बियाहे गौने लायक रहि न जाबा। आज तू आवा बस, आइ भे जा तू, देख ले आज तोहका हम, एक एक तोहका हम लइके कुल्हरी, जौन लइके है कुल्हरी धरी है, लइके कुल्हरी आई है, मुर्दही कुल्हरी है, 4 साल से पिटाई नहीं ना, और धरा बे ठोरे बबुरे के पेड़ के ठीहा बा, ने बाटे, खूँट कटा बाटे, वही पे धइके तोहका हे एतनी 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 बोटी न बोटी थूरब, काटब ना तुहका, काटब ना तुहका थूरब। बाप महतारी कहथे कि हमार बेटवा 20 साल के होइ गए, 18 साल के होइ गए, बियाह न करबे। अरे बियाह काहे का न करबू? जौ एहमूँ ओहमूँ दौड़ दौड़ मुँह मारत हैं, तो बाप महतारी का हैजा गाड़े के चाही, तो ओकरे गाँड़ी में हरदी पेलाए दिए के चाही। दूसरे के इज्जत उछाले खातिर जब लौंडा घूम घूम लौंडिया पटावत है, लौंडिया से मिले जात है, हमरे लगे फोन ठहकावत है, केहू के लगे फोन ठहकावत है। अरे त देख दाख के एहमूँ कतउ लूली लँगड़ी हुए, उनका पेलावा, उनके डावा गटई में ठिंगुरी और खंजरी बजावें सारी जिंदगी रात। देखा उनके केतनी चर्बी चढ़ी रहा। पहिली बात तो ना तो केहू क दूसरे के बहिन बिटिया तकिहें। दूसर बात, उनके जौन खूब जवानी चढ़ी बा, जौन खूब जवानी चर्रानी है, ऊ जवानी 4 दिन में झरे, 4 दिन में, एक रात में जवानी झर जाए, हमसे पूछा। दूसरी बात, ना तो कतउ उनके पेलहर कूँचा जाए, ना तो कतउ मारा जइहें। चौथी बात, ना तो तोहार केहू से बैर मुरौवत होए, तू सबसे बनी रहबू। पांचवी बात, समाज में तोहार कौनो खान के बुराई, गांव भरे, टोला मोहल्ला में, घर परिवार में कौनो बुराई ना होए। नहीं तो हैजा काटेन डंडवार कूद, जेकर मनसेधू बहिरी बा, ओकरे छान्ही पे कूद कूद के जइहें रात में, तो फिर जइहें, ओहसे मिले जइहें। आज तोहार खैर नहीं, तोहार खैर नहीं ना, खैर सुपारी आज तोहार एक्को नहीं। आज तू हमसे बच न पउबू कि तो तू देख लिया। अब बसावत तोहार, आज तू बेटा तोहार खेला खतम, गयो काम से बेटो। तुम बेटो काम से गयो। जौन एतनी टीम हमार खराब करत अहा ना, आज आइ जा तो तोहका आज हम खूब तोहार चुम्मा चाटी आज हम करा देई। आज के बाद तू हमरे लगे का, अपनी मेहरारू के लगे फोन करब तू भूल जाबे, अपनी मेहरारू के लगे तू मिले नहीं जाए सके। काहो का मैं तुहका मतलबी न छोड़ब। आज तो हम चक्कू छूरी सब लइके आई है। आज हम, आज तोहार पहँट पहँट जौन तोहार अहा, आज तोहका हम ये एतने पर से ना काटब, एतने पर से ना काटब। आज तोहका हम एतने पर से काट दियब कि तू काहो का मतलबी न रहबे। का बियाह करबे? का बियाह करबे? बियाह गौन कहूँ कुछ न करबे। अब ऐसे लेके घूमा, ऐसे ऐसे झुरन झुरन मुँह घूमो, ऐसे काहो का मतलबी न रह जाबू तू। बियाह गवन कराते, अरे तू अपने बाप महतारी से बोल कि हमार बियाह करावे, हमारे जवानी चर्रानी है। बोलते, कौनो जरूरी है कि समाज में नाक कटाए दे? बोलते का है कि ना?